ދިވެހިރާއްޖޭގެ އަޑުގެ ޔޫޓިއުބް ޗެނަލަށް ސަބްސްކްރައިބް ކުރައްވާ. އެންމެ ފަހުގެ އަދާހަމަކުރުންތައް ހޯއްދެވުމަށް ބެލް އައިކަންއަށް ފިއްތަވާލައްވާ. ހަފްތާގެ ވާހަކަ. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ހަފްތާގެ ވާހަކަޔާއެކު ނަޖްމާ ބައްދަލުކޮށްލިން. މިހާރު ގެނެސްދެމުން ގެންދާ ވާހަކަ އާދެ، އަންވަރު ވާހަކަ ނިންމާލީ އަންވަރާ މުމްތާޒްގެ އަރާރުމެކޭ ނޫން ދެންނެވޭނީ. އެހެންނަމަވެސް ދެބަސްވުމަކުން އެހެން ނޫންތޯ؟ އެހިސާބުން ފެށިގެން ކުރިޔަށް ގެންދާނަން. ނުތާހިރުކަމާ ނަޖިސްކަމުގެ ތެރޭގަވާ ކޮންމެ މީހަކާ ދިމާއަށް ސާފުކަމާ ތޯހިރުކަމު ތެރޭގަވާ މީހުން ރައްދުކުރުން ހައްގު ކޮންމެ ބަހެއް އޭނާއަށް ރައްދުކުރުން އަޅުގަނޑަށް ހައްގު. ކަލޭފާނުގެ މައުޝޫގާއަކަށްވީ ކަމަކު އޭނާއަކީ ކަސްބީ އަންހެން ކުއްޖެއް ނޫން ކަމަކަށް ނުހެދޭނެ. އަދި އޭނާއަށް ނަފްރަތު ކުރުން ފިޔަވާ އަޅުގަނޑު ލައްވާ އިހުތިރާމެއް ވެސް ނުކުރެއްވޭނެ. އަޅުގަނޑުގެ ވާހަކައިން ރުޅިދުރުވިޔަސް، އުފާކުރެއްވިޔަސް، ފަރުވާލެއް ނެތް. އެކަމަކު ކަލޭފާނު އަޅުގަނޑަށް ފެނިހުރެ، ބޮޑު ކަނޑެއްގެ ތެރޭ ފެތެމުން ދާއިރު ސަލާމަތްކުރެވޭތޯ މަސައްކަތެއް ނުކޮށް، ކުޅިބަލާ މީހުންގެ ތެރެއަކު އަޅުގަނޑަކަށް ނުހުރެވޭނެ. ކަލޭ ތީ ކާކު؟ އޭ؟ ނަރަކާގެ ބަނޑޭރިތަ؟ އަޅުގަނޑަކީ ކޮންމެ މީހަކު ކަމުގަވިޔަސް ކަލޭފާނާ އެކުގާ ފެތޭކަށް ތައްޔާރަކަށް ނެތިން. އަދި ކަލޭފާނު ފެތުނަކަސް ނުދޭނަން. ކަލޭގެ ތިޔަ ހުރި ޖާހިލު ވިސްނުމުގެ މައްޗަށް މިޒަމާނުގެ ރޯޝަން ޚިޔާލު ކަރުނަ އޮއްސާނެ. ކަލޭ ވެފަ ތިހިރީ ކީއްތަ؟ އަޅުގަނޑުވެސް މި ނަންގަންނަ އެއްޗަކީ ކަލޭފާނު ވެއްލައްވަން ފައްޓަވާ ތިޔަ ލޯބި ނޫން އެހެން ލޯތްބެއް ނޫން. ކަލޭފާނު ހިތުގަ އުފެދިފާ ތިޔަވާ ހައިވާނީ އެދުންވެރިކަން ހަމައެކަނި ކަލޭފާނު ކަނުކުރިޔަކީ ވެސް ނޫން. މަންމަ ވެސް ކޮށްފި. ތެދުވެރި ރަހުމަތްތެރިއެއްގެ އަޑެއް އިވިއެއް ނުލައްވާ. ބުއްދި މުޅިން ޚަރާބުވެއްޖެ. ކަލޭ ވެފާވާ ގޮތަކީ ދެރަވަރެއްގެ މިސްކިތެއްގެ މުއްލާގެ ޚިޔާލާ ވިސްނުން ލިބުނީ. ކަލެއަށް ތައުލީމް ދިނުމަށްޓަކާ ހޭދަކުރެވުނު ފައިސާތައް ވެސް ބޭކާރު. ދެން މި ވާހަކަ މިގޮތަށް ދަމަހައްޓާނީ ކިހާ އިރަކުތޯ؟ ދެން ވާހަކަ ކުރުކުރައްވާ. ކަލޭފާނު މީގެ ކުރިން ދުވަހަކުވެސް ތިގޮތަށް ކޯފާއިސްވެފައެއް ނެތް. މިއަދު ތިޔަވީ ކީއްތޯ؟ އަދި ހަމަ އެޖެހީ ހައެއް. ނިކަން އެހެން މިތާ އިށީންނަވާ ބައްލަވާ. ކުޑަކުޑަ އިރުކޮޅެއްވިޔަކަސް މާބޮޑު ގެއްލުމެއް ނުވާނެ. މަހިޖަބީނަކީ ތޫފާނު މޭލެއް ނޫން. ގަޑިޖެހޭ އިރަށް ދުވެގޮސް ރައްކާވާނީ އެހެންނަމަތަ؟ އިޚްތިޔާރުން ތިޔަ ބޭރުވެލައްވަނީ ކަމަކާ ނުލޭ. މިހެން ބުނެފާ މުމްތާޒްގެ ދެއަތުގާ ހިފާގެން ގަދަކަމުން ގެންގޮސް ގޮނޑީގާ ބާންދާފިޔޭ. މުމްތާޒް ނުރުހިގެން ނަމަވެސް އިށީނދެއްޖެ. ނަމަވެސް މޫނުމައްޗަކުން ހިތްހަމަނުޖެހުމުގެ ކުލަވަރެއް ފިލާގެނެއް ނުދޭ. މުމްތާޒް، އެހެން ހުރިހާ ކަމެއް ހަނދާން ނައްތާލިޔަސް އަޒްރާ ނިކަން ހިތަށް އަރުވާލަބަލަ. އެފަދަ މާތް، ވަފާތެރި، ރީތި، އަދި ނިހާޔަތުގެ ދަރަޖައަށް އިތުބާރުކުރަން އެކަށީގެންވާ އަންބަކަށް ތިޔަގޮތަށް މަކަރު ހެދުމީ ފިނޑިކަމުގެ ކޮޅުނެތް ކޮޅުގާ ހުރި މީހަކަށް މެނުވީ ގަބޫލު ނުކުރެވޭނެ ކަމެއް. އަދި އެއީ އެއްވެސް ޝަރީއަތެއްގާ އާޚިރަތް ދުވަހަށް ދާންދެން ވެސް ހުއްދަކުރެވޭނެ ކަމެއް ނޫން. އަޒުރާއާ އަހަރެންގެ ހިތަކާ ކީއްކީ؟ އެއްވެސް ގުޅުމެއް ނެތް. އަންބަކަށް ބަހައްޓަންވީ ހައްގުތަކަކީ ވަކި އެއްޗެއް. ލޯބީގެ އެދުންތަކަކީ ވަކި އެއްޗެއް. އަނބިމީހާ ދެކެ ލޯބިވާ ކަމުގަ ހަދާފަވަނީ ކޮން މަޒްހަބެއްގަ؟ މާތްމީހުންގެ މަޒްހަބުގަ، އިންސާނުންގެ މަޒްހަބުގަ، ފިރިހެނުންގެ މަޒްހަބުގަ ވެސްމެ. އިންސާނުން ކީއްކުރަންތޯ ހައިވާނުންވެސް އޭގެ ދިރިއުޅުމުގެ ބައިވެރިޔާއަކަށް ތިޔަފަދަ ކެއްސެއް ނުދޭނެ. ކަލޭފާނު ޖަނަވާރަށްވުރެ ވެސް ދަށްވެލައްވަނީތޯ؟ ކަލޭފާނުގެ ފައިސާތަކުގެ ޒަރީއާއިން މެހެޖަބީން ބައްލަވާގަނެވިދާނެކަން އަޅުގަނޑު ދެނަހުރިން. އޭނާ އެ ގުރުބާން ވަނީ ކަލޭފާނުގެ މައްޗަކަށް ނޫން. ކަލޭފާނުގެ މުދާތަކުގެ މައްޗަށް. އެކަމަކު އަޅުގަނޑުގެ ސުވާލަކީ، އަނބިމީހާ ދެކެ ލޯބިވުމަކީ ފަރުޟެއް ކަމުގަ ނުވިޔަސް، ވަފާތެރި ތެދުވެރި އަންބެއްގެ ހިތް ހަލާކުކޮށްލުމަކީ ފިރިއެއްގެ ފަރުޟެއް ކަމުގަ ހެދީ ކޮން ދީނެއްގަތޯ؟ އަހަރެންގެ ޖަވާބަކީ، ފާފަ ކުރުމަކީ ކޮންމެ އިންސާނެއްގެ ފަރުޟެއް. އެއީ، ފާފަ ނުކުރާ މީހަކީ އިންސާނެއް ނޫން. އަހަރެންނަކީ ސަލާމް ލެއްވި ޔޫސުފްގެފާނު ފަދައިން ރަސޫލުކަމުގެ ދައުވާ ކުރެވޭނެ މީހެއް ނޫން. އަދިކީ އާދައިގެ އިންސާނެއް. ނަތީޖާއެއް ގޮތުން ނިޔަތް ރަނގަޅު ފާފަވެރިއެއް. އާދަމްގެ ދަރިންނަކީ އަޝްރަފުލް މަޚްލޫޤާތު ކަމުގަ ހެދީ އެބައިމީހުންނަށް ގުދުރަތުން ލިބިފާވާ ކުށްކުރުމުގެ ގާބިލިއްޔަތު. އެ ގާބިލިއްޔަތު ލިބިފަނުވާ މަލާއިކަތުންނަށް ޖެހުނީ ކުށްވެރި އިންސާނާޔަށް ސަޖިދަކުރަން. އެހެންވީމަ، އިންސާނަކަށްވެ ހުރެ ކުށްނުކުރުމަކީ ފާޅުގަ ފިޠުރަތުގެ ގާނޫނާ އިދިކޮޅަށް ބަޣާވަތްކުރުން. އިޝްގުގެ މޮޔަކަމަކީ އަސަރުގަދަ އެއްޗެއް ކަމަށް ކުރީގަވެސް ވަނީ އަހާފަ. ނަމަވެސް، ތިޔަހާ އަވަހަށް މޮޔަވެފާ ހުރި އިންސާނަކު ނުދެކެން. އެހެން މީހަކު މޮޔަވިޔަސް ނުވިޔަސް، ތިމާގެ ބުއްދިވެރިކަމުގެ މައްޗަށް ފަޚުރުވެރިނުވެ ހުރޭ. ޒުވާން ފުރާގަ ތިޔަގޮތަކަށް ބުއްދިވެރިވުމެކޭ، މުސްކުޅިވުމުން ޅަކުދިންނާ މޮޔަވުމެކޭ ކުޑަވެސް ތަފާތެއް ނެތް. ކަލޭގެ ބުއްދިވެރިކަމުގެ މައްޗަށް ކަލޭ ފަޚުރުވެރިވާ ފަދައިން، އަހަރެން ފަޚުރުވެރިވަނީ މަގޭ މޮޔަކަމާ ފާފަވެރިކަމުގެ މައްޗަށް. އެހެންނަމަވެސް، ތިޔަ އަޅުވެރިޔާއަށް ވުރެ ކުރީގަ ސުވަރުގެއަށް ހަމަ ގައިމުވެސް ވަންނާނީ މަ. ތިޔަހެންކަމަށް ވަންޏާ، ތަގުވާވެރިވުމާ ރައްކާތެރިވުމަށް ރަސޫލް ބޭކަލުން އިއްވެވިހާ ނަސޭހަތްތަކުން މައުނައެއް ނެތެއްނު. ދެން މާފްކުރައްވާ، ރަހުމް ކުރައްވާ. މިއަދު ފުދޭވަރަށް ގޯސް ވާހަކަތައް ދައްކަވާފިން. ދެން އޮތް ބައި މާދަމައަށް ބާއްވަވާ. ތިޔަހެން ހަދާނެ އޮތީ އެންމެ ގޮތެއް. އެއީ؟ އެއީ، ތިޔަކުރާ އިއުތިރާޒުތައް ކަލެޔަސް ހުއްޓާލާފަ އަހަންނާ އެކުގަ ދިއުން. މީގެ ފަހުން ދެން ދުވަހަކު ނުދިޔަޔަސް ވަރިހަމަ. އަދި މި ހުރިހާ ކަމެއް ފިޔަވާ މެހެޖަބީނަށް ވެފައިވާ ވައުދުވެސް ނިކަން ހަނދާންކޮށްބަލަ. ތިޔަ ވައުދު ވެލެއްވީ އަޅުގަނޑު ނަންގަނެގެންތޯ؟ އަހަރެންގެ ހިތް ބުނެގެން. އަންވަރު، ކަލޭގެ ރަޙްމަތްތެރިކަމަކީ އެކަމަށްޓަކާ އަހަރެން އަބަދަށް ފަޚުރުވެރިވާ ކަމެއް. އެހެންނަމަވެސް، މިއަދު ކަލޭ އަހަރެންގެ ހިތް ހަލާކުކޮށްލާފިން. ތިޔަގޮތަށް ފުރަގަސް ދޭނެ ކަމަކަށް ފަހަރެއްގަވެސް އަހަރެން ހިޔެއް ނުކުރަން. ދުނިޔޭގަ އިންސާނާގެ މައްޗަށް ވެރިވާންވީ ހަމައެކަނި އަޅުވެރިކަމާ، ތަޤްވާވެރިކަމެއް ނޫން. އެކުވެރިކަމުގެ ހައްގު އެއީވެސް އޮބަހައްޓަންވީ އެއްޗެއް. ކަލޭގެ ރަޙްމަތްތެރިކަމުގެ މައްޗަށް ފުރިހަމައަށް އަހަރެން އިތުބާރު ނުކުރާނަމަ، މެހެޖަބީނަކަށް އެގޮތަކަށް ވައުދެއް ނުވީމުސް. އެކަމަކު މިއަދު ތިޔަކުރި އިންކާރުން އަހަރެންގެ ހިތް ކުދިކުދިވެގެން ހިނގައްޖެ. އަހަރެންގެ އުއްމީދުތައް ފެނަށްވެއްޖެ. ބޮޑާކަމާ ފަޚުރުވެރިކަން ވެއްޔާ އެކުވެއްޖެ. އަންވަރު، ކަލެޔަށް ކުރެވިފައިވާ ޝަކުވާ އަދިވެސް ބައިވަރު. މިއަށްވުރެ އިތުރަކަށް މުމްތާޒަކަށް މިވާހަކަ ކުރިޔަކަށް ނުގެންދެވުނެ. އޭނާގެ އަޑު ބަންދުވެއްޖެ، މޫނު ރަތްވެއްޖެ، ފެންކަޅިވެއްޖެ. ދެން އޭނާ ތެދުވެގެން ގޮސް ކޮޓަރީގެ ކުޑަދޮރުން ބޭރު ބަލަން ފައްޓައިފި. މި ހިސާބަށް ދިޔުމުން އަންވަރުގެ ހިތަށްވެސް ކުރީ ކެތް ނުކުރެވޭ ފަދަ އަސަރެކެ. މުމްތާޒް ރުޅިއައުމަކީ ނުވަތަ ހިތާނުވުމަކީ އަންވަރުވެސް އެދޭ ކަމެއް ނޫނެ. ދުނިޔޭގައި އަންވަރުގެ ވެސް ހުރި ހަގީގީ ރަޙްމަތްތެރިޔަކީ ހަމައެކަނި މުމްތާޒެ. ވީމާ އޭނާ ކުއްލިއަކަށް ތެދުވެގެން ގޮސް މުމްތާޒްގެ އަތުގާ ހިފާލައިފިއެ. މުމްތާޒް، މާފް ކުރައްވާ. އަޅުގަނޑުގެ ވާހަކަ ދެއްކުމުގެ ރާގު ހުރި ގޮތުން ކަލާއަށް ކުޅަ އަސަރަކީ އަޅުގަނޑަށްވެސް ނިހާޔަތުގެ ދަރަޖައަށް ހިތާމަ ލިބުނު ކަމެއް. ކަލާއާ އެކުގަ އެ ގެޔަށް ނުދާން މިއުޅެނީ ހަމައެކަނި އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބޭނެކަން ހަމަ ޔަގީންވާ ގެއްލުންތަކަކާ ހުރެ. އަންވަރު، މަރަކީވެސް ކުޑަ ކުއްޖެއް ނޫން. ފިޔަވަޅު އަޅަން މިއުޅެނީ ވަރަށްވެސް ނުރައްކާތެރި މަގެއްގަކަން މަށަށްވެސް ރަނގަޅަށް އެނގޭ. އެކަމަކު، އެ ނުރައްކަލަށް އަހަރެން ލޯބި ކުރަނީ. އަހަރެން ކުރަން މިއުޅޭ ކަމަކީ ފާފައެއްކަން އަހަންނަށް ވެސް ރަނގަޅަށް އެނގޭ. އެކަމަކު، މަޖްބޫރުވެފައިވާ އަހަރެންގެ ހިތް މާތްރަސްކަލާނގެ ދެކެވޮޑިގެން ވާނެ. އަހަންނަކީ ފާފަތަކުން ދާވަނި ފުރިފައިވާ ކުށްވެރިއެއްކަމުގައި އަހަރެން ގަބޫލުކުރަން. އެކަމަކު، ރައްޓެހިކަމާ ރަޙްމަތްތެރިކަން ދެމެހެއްޓެނީ ހަމައެކަނި އަޅުވެރިންގެ މެދުގަތަ؟ މީހަކަށް ނުރައްކާތެރި ބައްޔެއް ޖެހިއްޖެނަމަ، ދެން އެވީ އެމީހަކު އެކަނިވެރިކޮށްލާފަ އެހެން މީހުން ދުވެ ފިލަންތަ؟ މީހަކު އަމިއްލައަށް މަރުވެއްޖެނަމަ، ދެން ހަދަންވީ ގޮތަކީ އެމީހާ ކަފުން ވެސް ނުކޮށް އެއްލާލަންވީތަ؟ މުމްތާޒް، ކަލޭ މޮޅިކުރުވުމަކަށް ނުވަތަ ނުރުއްސުމަކަށް އެއްވެސް ގަސްތެއް އަހަރެންގެ ނެތް. މި ހުރިހާ ވާހަކަތަކަށް ފަހުވެސް އެ ގެއަށް ދުރުވަން ބޭނުން ކަމުގައި ވަނީވިއްޔާ، އަވަހަށް ހިންގަވާ. އަޅުގަނޑު މިހުރީ ހަމަ ދާން ތައްޔާރަށް. އެންމެ ފަހުން ތިޔަ ދެއްކި ކުޅިވަރުގެ މައްޗަށް ބޮސްދޭ ހިތްވެސް ވޭ. ތިޔަ އުނދަގޫ ތަންކޮޅެއް ފަހަށް ބާއްވާ. މަލަބާ ހިލްޒަށް ދިޔުމަށް ފަހު ތިޔަ ބާވަތުގެ ކަސްރަތުތައް އޮންނާނީ ފެށިފަ. ހިތުގެ އަޑިން ޝުކުރީ. އެންމެ ރަނގަޅު. ދެން ހިންގަވާ. އެންމެ ފަހުން ކަލޭފާނު ރުހިލައްވާ ގޮތަށް ކަންތައްތައް ހަމަޖެހިއްޖެ ނޫންތޯ؟ ވާގޮތެއް އެނގިދާނެތާ. މިގޭގަ އިނދެގެން ތިޔަ ތަޅަމުން ދިޔަ އަނގަތައް މެހެޖަބީން ކުރިމައްޗަށް ދިޔުމުން ދެންވާނީ ކިހިނެއްބާއޭ އަހަރެން ހިތަށް އަރާ. އަޅުގަނޑު ހެދުންލައިގެން މިހާރު މި އަންނަނީ އިނގޭތޯ. މިހެން ބުނެފައި އަންވަރު އެތެރޭ ކޮޓަރިއަކަށް ވަދެ ހެދުން އަޅައިގެން ނުކުމެއްޖެ. އޭނާ އަޅައިގެން ހުރީ ޚާއްޞަ ހިންދުސްތާންގެ ހެދުމެކެ. މާތްރަސްކަލާނގެ ސަލާމަތް ކުރައްވާށި. ތިޔަ އަހަރަ ރީތި ކަމެއްތާ ދޯ؟ ކަލޭ ތިހާ ރީތި ކުރެއްވީ ކީއްވެގެން ބާއޭ ވެސް ހިތަށް އަރާ. މުމްތާޒް މިހެން ބުނުމުން އަންވަރުގެ މޫނަށް ވެރިވެފައިވާ އުފަލުން ބައެއް ގެއްލިގެން ހިނގައްޖެ. އަދި ހިތާމަވެރި ރާގެއްގައި އޭނާ ބުނެލިއެ. އަޅުގަނޑަކީ ސިފަހުތުރު މީހެއް ކަމުގައި ހެއްދެވިނަމަ ހާދަހާ ރަނގަޅޭ. އަންވަރުގެ މި ޖުމްލާގެ މާނައެއް މުމްތާޒަކަށް ނުވިސްނުނެ. ވިސްނޭނީވެސް ކިހިނެއް ހެއްޔެ؟ އަންވަރާ މެހެޖަބީންގެ ފުރަތަމަ ބައްދަލުވުމުގެ ޚަބަރުތަކެއް މުމްތާޒެއް ނުދެނެ ހުއްޓެ. ކޮންމެއަކަސް ކުޑަކުޑަ ހިނދުކޮޅެއްގެ ތެރޭގައި މުމްތާޒްގެ ކާރު މަލްބާ ހިލްސްއާ ދިމާއަށް ދުއްވާލައިފިއެ. މުމްތާޒް އިނީ އުފަލުން ފުރިފައެ. އަންވަރުގެ ހިތަށް ވެރިވެފައިވަނީ ހިތާމަޔާ ހާސްކަމެއް. އަންނަނިވި މުސީބާތް އޭގެ ހިޔަނި މާ ކުރިއްސުރެ ބައެއް މީހުންނަށް ދައްކަނީއެ. މެހެޖަބީންގެ ރީތިކަމުގެ އަސަރުތައް މިއަދު ވަނީ ވާންވީ އެންމެ ފުރިހަމައެއް ވެފައެ. އުމުރުން 100 އަހަރަށްދާ އަޅުވެރިޔަކަސް މިއަދު އޭނާ ދެކެފިނަމަ މުޅި އުމުރުގެ ތަޤްވާވެރިކަމާ ޒާހިދުކަން ވެއްޔާ މޮޑެފީސްކަން ކަށަވަރެ. އެލެކްޓްރިކް އަލިކަމުގެ ތެރޭގައި މެހެޖަބީންގެ ވިދަވިދާ އިން އިނުން ބަލާލި މީހުންގެ ލޯތައް އެދިމާއަށް ހުއްޓާލުމަށް ނުކުޅެދޭހާވޭ. އިރުއޮއްސި 7 ޖަހަނީއެ. މެހެޖަބީނަކީ ފިތުރަތީ ގޮތުންވެސް އަސަރުކުރުން އަވަސް މިޒާޖެއްގެ ކުއްޖެކެ. ޚާއްޞަކޮށް މިވަގުތު އަންވަރަށް އިންތިޒާރުކޮށްކޮށް އިން އިނުމުން އޭނާގެ ނާރުތަކުގައި ހިނގާ ލެޔަށްވަނީ އާދަޔާވެސް ޚިލާފު ހަލުވި ކަމެއް ލިބިފައެ. ވިދާ ބަބުޅާފައިވާ ދެކޯތާފަތްމަތިން ޒުވާންކަމުގެ ރީތިކަން ފާޅުކޮށްކޮށެ. އޭނާގެ ކުޑަކުޑަ ހިތުގެ ތެރޭގައި ލޯބީގެ އާތިފާ އުތުރި އަރަނީ ގަދަ ކަނޑެއްގެ ތޫފާނީ ރާޅުތަކެއް ފަދައިންނެ. އެއްތަނެއްގައި ހިމޭންވެ އިނުން އޭނާއަށްވަނީ ދަތިވެފައެ. މަގުން ކަޑައްތުކުރާ ކޮންމެ މޮޓަރެއްގެ އަޑަށް އޭނާ ދަނީ ސިހިގެންނެ. މިވަގުތު އޭނާގެ ހިތާ އަމިއްލައަށް މުޚާތިބުކޮށް ބުނެލައެ. އިންތިޒާރުގެ އުނދަގުލަކީވެސް ހާދަހާ ދަތި އެއްޗެކޭ. މިހާރު ކިހާއިރެއްވެއްޖެތަ؟ އަދިވެސް އޭނަ ނާދޭ. މި ހިތާމަތައް ދެނެއް މަށަކަށް ނޫފުއްލޭނެ. މިއަދުގެ ދިގު ދުވަސް ހީވަނީ ވަކިން ދިގުހެން. ރެޔާ އަދި މިއަދު އަހަރެންގެ ހިތަށް ކުރަމުން މިދާ އަސަރުތައް ދުވަހަކުވެސް ހަނދާން ނުނެތޭނެކަން ކަށަވަރު. މިއަދުވެސް އޭނައަށް ހަމަ ނާންނާނެބާ؟ އަހަރެންގެ ހިތުގެ އުއްމީދުތަކާ ފޮނި ހުވަފެންތައް ގެއްލިގެންދާނީބާ؟ އަނެއްކާ އެވުނީ ކޮން ބަރުގޮނެއްގެ އަޑެއްބާ؟ އެވާނީ އަހަރެންގެ ލޯބިވެރިޔާގެ ކާރުގެ ބަރުގޮންގެ އަޑަށް. ބަލާބަލަ، އެއޮށް އައީ. މުމްތާޒްގެ ވަރުގަދަ ރީތި ކާރު މެހެޖަބީންގެ ގޭގެ ބަގީޗާގެ ތެރެއަށް ވަދެގެން އައިސް ޕޯޓިކޯއަށް ހުއްޓާލައިފި. ދެން ހަދާނީވެސް ކިހިނެއްބާ؟ މިހެން ހިތަށް އެރުމާ އެކުއެކުހެން އޭނާގެ ދައްތަ އިން ކޮޓަރިއަށް ދުވެފައި ހިނގައްޖެ. މާޖަބީން، ކުޑަ އިރުކޮޅަކަށްފަހު ބިލެއް ހަދައިގެން ބޮޑުކޮޓަރިއަށް ނިކުންނާތި. މުމްތާޒާ އަންވަރު ކާރުން ފައިބައިގެން އެއާގޮތަށް އައިސް ގޭގެ ބޮޑުކޮޓަރި ތެރެއަށް ވަދެއްޖެ. އެ ދެމީހުންގެ އިސްތިޤްބާލަށްޓަކާ މާހަލަގާ ތެދުވެ ވަރަށް އަދަބުވެރިކަމާއެކު ސަލާން ކޮށްފިއެ. ކޮން ހާލުކޮޅެއްތޯ؟ ބައްދަލުވުމުގެ އުފާ ލިބުނީ ވަރަށްވެސް ގިނަ ދުވަސްތަކެއް ވޭތުވެދިޔުމަށްފަހު. އާދެ، މި ނިކަމެތި ޖިފްޓިއަށް އެންމެ ފަހުން ވަޑައިގަތްތާ އެތަކެއް އަހަރުވެސް ވެދާނެ. އަވަހަށް އިށީނދެވަޑައިގަނޭ. މުމްތާޒު ވަރަށް ހަމަޖެހުމާއެކު އިށީނދެއްޖެ. އަންވަރުވެސް ސޯފާއެއްގެ އެއްކަނެއްގައި ފިނދު ޖައްސާލައިގެން އިސްދަށަށް ޖަހައިގެން އެބައިނެ. މިހާ ގިނަ ދުވަސްތަކެއް ވުމަށްފަހު ވަޑައިގަތުމުން ހިތަށް ލިބުނު އުފާވެރިކަން ހާމަކޮށްދޭނީވެސް ކިހިނަކުންތޯ؟ އޭނާ އަހަރެންގެ ގެއަށް އައުން އެއީ މާތްކަލާނގެ ކުޅަދުންވަންތަވެރިކަން. އެފަދަ ހާލެއްގައި އަހަރެންނަށް ބެލެނީ ބައެއް ފަހަރު އޭނާއާ ދިމާޔަށް، ބައެއް ފަހަރު ނިކަމެތި ގެގަނޑާ ދިމާޔަށް. ދެން މާބޮޑަށް ޚުޝާމަދު ނުކުރައްވާ. ޚުޝާމަދު ކުރުމަކީ އަޅުގަނޑަށް ކުޅަދާނަ ކަމެއްތޯ؟ މިހާރު ދަރިކަލުންގެ ހާލުކޮޅަކީ ކޮބައިތޯ؟ ދަރިފުޅޭތޯ؟ އަޅުގަނޑަށް އެއްވެސް އަންހެން ކުއްޖެއްގެ ވިޔަސް، ނުވަތަ ފިރިހެން ކުއްޖެއްގެ ވިޔަސް، ބައްޕަޔަކަށް ވުމުގެ ފަޚުރުވެރިކަމެއް އަދިއެއް ނުލިބޭ. ހަމަ ގައިމުވެސް ގެއިން ނިކުތްއިރު ދަރިޔަކު ލިބިއްޖެކަމުގެ ނަސީބެއް މީހަކު ނުދޭ. އަޅުގަނޑު ގެއިން ނިކުތް ފަހުން ހިނގި ކަމެއް ވިއްޔާ، ކަމަނާއަށް މާބޮޑަށް އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ. މާފު ކުރައްވާ، އަޅުގަނޑަށް އޮޅުނީ. މުޅިން ހަނދާން ވެސް ނެތުނީ. މިސްޓަރ ޖަމާލް ބާއީ ހިތަށް ވަނީ. މާފޭތޯ؟ ކަމަނާގެ ހުރިހާ ކުށެއް ވެސް މާފު. މިހާރު ދެން އަޅުގަނޑު ހައްދަވަނީ ތިޔަ. މިހާރު ބުންބާގެ ހުރިހާ ވެސް ރޫހަކީ ތިޔައީ ނޫންތޯ؟ މުމްތާޒަށްޓަކާ ބުންބާ ފަޚުރުވެރިވާލެއް އަދިވެސް ކުޑަ. އެކަމަކު އަޅުގަނޑުގެ ޝަކުވާއަކީ އަޅުގަނޑު ހަމަ މުޅިން ހަނދުމަފުޅު ނައްތަވާލެއްވިކަން. ކައިވެނި ކުރެއްވިއިރުވެސް ނޭންގެވީމެއްނު. އެ ވެވުނު ކަންތަކުގެ މައްޗަށް އަޅުގަނޑު ހިތާމަކުރަން. އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ ދެން އެކަހަލަ ކުށެއް ނުކުރާނަން. އަޅެ ނިކަން ވިދާޅުވެބައްލަވާ. އަޅުގަނޑު އެންމެ ފަހުން ކަމަނާ ދުށްތާ މިހާރު 7 އަހަރު ވެދާނެ. އެހެންނަމަވެސް، އެ ފަރިކަމާ ލުޅާފަތިކަން، އެ ޒުވާންކަމާ ރީތިކަން، އޭރެކޭ މިއަދެކޭ ވެސް ކުޑަވެސް ތަފާތެއް ނެތް. ކަމަނާއަށް އަބަދުގެ ބަހާރޭ ކިޔާ މީހުން އެހަދަނީއަކީ ދޮގެއް ނޫން. މަލާމަތް ނުކުރައްވާ. އަޅުގަނޑު ވާ މުސްކުޅިވެ ހިނގައްޖެ. ތިޔަ ވިދާޅުވި އެއްވެސް ސިފައެއްގެ ހިޔަނިވެސް ނެތި ހިނގައްޖެ. ތިޔަހެން ކަމުގަ ވަންޏާ، ތިޔަ މުސްކުޅިކަމުގެ މައްޗަށް އެތައް ސަތޭކަ ޒުވާންކަމެއް ޤުރުބާންކޮށްލިޔަސް އެންމެ ރަނގަޅު. ތިޔަހާވަރަށް ލަދުވެތިވެވަޑައިގަތުމަކީ ދީނުގަ ހުއްދަ ކަމެއް ނޫން. އެންމެ ރަނގަޅު. އަޅުގަނޑު ޝަރުތުކޮށް ދަންނަވަން. ކަމަނާގެ އުމުރު 25 އަހަރަށްވުރެ އެންމެ މިނެޓެއްގެ އިރު ދޮށީވި ކަމުގަ ވިޔަސް އަޅުގަނޑު ދެރަވި ކަމުގަ ގަބޫލުކޮށްފާނަން. ތިޔަ ވިދާޅުވި އެއްޗެއް ނިކަން ބައްލަވާ. މަށަށްވުރެ ދޮށިފުޅު ވާނީއޯ. 30 އަހަރަށްވުރެ އަޅުގަނޑުގެ އުމުރު އެންމެ ގަޑިއެއްގެ އިރުވެސް މަދުނުވާނެ. އެކަމަކު ތިޔަ ދައްކަވަނީ 25ގެ ވާހަކަ ވިއްޔަ. އައްދެ، އަޅުގަނޑު ހަނދާން ވެސް ނެތޭ. މިހާއިރު ވީއިރުވެސް އަދި އަޑަފިކޮޅު ވެސް ނުގެނެއެއްނު. ކޮންކަހަލަ ގޮތްކުޑަ ބައެއްބާވޭ ކަލޭގެފާނުވެސް ހިތްޕުޅަށް އަރާނެ. އެކަމަކު ކުރާނީ ކީއްތޯ؟ އޭ ޗަމްޕާ! ކަލޭވެސް ވަދެ ތިއޮތީ ކޮންތާކުތަ؟ އަބަދު އުޅޭނީ މަގުމަތީގަ ފިރިހެން ކުދިންނާ ސަމާސަކުރަން. އެސްފީނާއި ރައްކާތެރިކުރައްވާށި. ވަރަށްވެސް ރަނގަޅުވާނެ ކުއްޖެއް. ނުވާންވީ ކީއްވެތޯ؟ މަހުގެ ދަރިފުޅަށް ފަތަން ދަސްކޮށްދިނީ ކާކުތޯ؟ އަދި އެވެސް ކޮންކަހަލަ މާތް ކޯރެއްގެ މަހެއްތޯ؟ ހައްދަވާ، ހައްދަވާ. ހިތްޕުޅު ހަމަޖެހެންދެން މަލާމަތްކޮށްލައްވާ. ޗަމްޕާއަށް ވީގޮތެއް ބަލާލާނަން. އިހަށް އިންނަވާ. އަޅާ ނުލައްވާ. ކޮންމެސް ތާކަށް ކުއްޖަކު ގޮވައިގެން ދިޔައީ ކަމުގަ ނޫނީ ނުވާނެ. އެމީހަކު ކަމަނާއަށް ހެޔޮދުޢާ ކުރާނެ. ކޮންމެ ވާހަކައެއް ވެސް ތިޔަ ބަދަލުކޮށްލަނީ ސަމާސާއަށް ވިއްޔަ. ވާހަކަ ދެއްކުން ވެސް ދަތިވެއްޖެ. ތިޔަވަރަށް ނިކަމެތިވެ ވަޑައިނުގަންނަވާ. ވާހަކަ ދެއްކުމުގެ ރޮނގުގަ ކަމަނާ ދެރަކޮށްލެވޭނީ ކާކަށްތޯ؟ މިހިސާބަށް ވާހަކަ ދިޔަތަނާ ކޮޓަރީގެ ދޮރު ހުޅުވާލާފައި ފޮތިގަނޑު ކަހާލުމުން މަހްޖަބީން އެ ނިކުތީ އަނދިރި ވިލާތަކެއްގެ ތެރެއިން ވިދުވަރެއްގެ އަލިކަން ފާޅުވާހެންނެ. އޭނާ އެއްއަތުން ހިފައިގެން ހުރީ ދުފުމުގެ ސާމާނު ފުރިހަމައަށް އަތުރާފައިވާ ރީތި ތަބަކެކެ. އަނެއް އަތުގައި އޮތީ ކުލަރީތި އަގުމާތް ރުމާލެކެ. ހައިރާންވެ އަންތަރީސްވާފަދަ ގޮތެއްގައި އޭނާ ލަދުން ބަނޑިބަނޑި ލައްވަމުން ހިނިތުންވަމުން ސޯފާ ގޮނޑިތަކާ ދިމާއަށް ހިނގަމުން އައިސް ވަކިން ޚާއްޞަ ފަރި ހިނިތުންވުމަކާއެކު މުމްތާޒަށާ އަންވަރަށް ސަލާމްކޮށްފައި މާހަލިގާ ކައިރީގައި އިށީނދެއްޖެ. އިސްޖަހާލައިގެންނެ. ގެންގުޅުނު ކުޑަރުމާލުގައި ވާ ޚިޔާލީ ރޫތަކެއް ރަނގަޅުކުރުމުގައި އަވަދި ނެތިފައިވާ ހާލެއްގައި. ނިކަން ބުނެބަލަ. ތިމާގެ ގެޔަށް އަންނަ މީހަކަށް އަންގާފަ އެތައް އިރެއްވާއިރުވެސް ޚަބަރު ބަލައިނުލުމަކީ ކޮން އުސޫލެއް؟ 6 ޖަހާއިރަށް ވައުދުވެލައްވާފަ 7 ޖަހާއިރުވެސް އިންތިޒާރުގަ ތިބެން ޖެއްސުމަކީ ކޮން ހަމައެއްތޯ؟ ތިޔަ ކުށުގެ އަދަބު ލިބެންވީ ވައުދަށް ހުރުމަތްތެރިކޮށް ނުހިތާ މީނދަ މީހާއަށް. މީނަގެ ހަރުކަށި ހިތް މައިތިރިވީ ބަރާބަރު ގަޑިއެއްގެ އިރު ވަންދެން ޚުޝާމަދު ކުރީމަ. މީނައަށް އަޅުގަނޑު ޚުޝާމަދު ކުރިވަރުގެ ދެބައިކުޅަ އެއްބައި މަތިވެރި ފަރާތަކަށް ކުރިނަމަ، ޝައްކެއްނެތި އަޅުގަނޑު ބޮޑު ވަލީވެރިޔަކަށްވެސް ވެއްޖައިސް. މާތް ސާހިބާ، ނިކަން ތިޔަ ޖެހިފައިން އިސް އުފުލާލަބައްލަވާ. ލަދުގެންފަ ތިޔަ އިންވަރުން ހީވަނީ ކައިވެންޏަކަށް އައިސް އިންހެން. މިހާރު އަންވަރު އެ އިންނެވި ގޮތް އަޅުގަނޑަށް ހާދަ ހިތްގައިމެ. ޚުދު އޭނާއަށްވެސް މީހުންގެ ހިތްތައް އޭނާއަށްޓަކާ ލަނބާލެއްވޭނެ ފަރި ގޮތްތައް އެނގިލައްވަނީކަން ގައިމު. އޭނަތޯ؟ އެއީ މިހާރު އެހެން އިންނަކަސް ފިސާރި ވަރެއްގެ ބޭކަލެއް. ހަމަ ދެންމެ އޮފީހުގައި އިނދެގެން ވާހަކަ ދެއްކިއިރު ހީވަނީ އެއަށްވުރެ އަވަހަށް ވާހަކަ ދެއްކޭނެ އެއްވެސް އިންސާނެއް މުޅި ބުންބާގަވެސް ނުވާނެހެން. މިތަނަށް އައިސް ވަނުމަށްފަހު، ކަމަނާ ތިޔަ ޖެއްސެވި ޖާދޫއެއްގެ ބާރުން ވެފައި އިން ގޮތް ދެކެފަ އަޅުގަނޑުވެސް މޮޅިވެ. އަނގައިގެ ތެރޭގަ ދޫ އޮތްތޯ، ނުވަތަ ނެތްތޯ، އިތުބާރު ހުރި ޑޮކްޓަރަކު ލައްވާ ނުބައްލާވެސް ކަމުދާނެ ކަމެއް ނޭނގެ. ނަންގަވާ. ވާހަކަ ދެއްކެވުން ހަރާން ކުރައްވާ އިންނެވިޔަސް ދުއްސެވުމެއް ހަރާމެއް ނުކުރައްވާނެ. އެންމެ ބިލެއްގަނޑެއް ނަމަވެސް ދެން ނަންގަވާ. ފޮނިތޮށި ކާފޫރު ތޮޅިޔާ ހުންޏާ ކާރާ މިހިރަ އެއްޗެހިވެސް ނެންގެވުން ކީއްތޯ؟ ނޫން، މާފް ކުރައްވާ. އަޅުގަނޑަކީ ދުފާވެސް މީހަކީމެއް ނޫން. ތެދަކީ ކަލާ ދުއްސެވުމުގެ ވެސް ބޭނުމެއް ނެތޭ. އެގޮތަކީ ގުދުރަތުގެ އަތުން ކަލާއަށް ވަނީ ދުފުން ދެއްވާފަ. އަންވަރަކީވެސް ދިއްލީގެ ބޭކަލަކީމުތޯ؟ އަޅުގަނޑަށް ހީވަނީ ލަކްނޫގެ ކުލަ ހިސާބަކަށް ފެންނަ ކަމުގަ. ތިޔަ ހޯއްދެވި ހޯއްދެވުން ހަމަ މުޅިން ރަނގަޅު. އަޅުގަނޑުގެ އަސްލު ރަށް ވަނީ ލަކްނޫގެ އަތޮޅުގަ. ދިއްލީއަށް އަޅުގަނޑު އަންނަން ޖެހުނީ ބޮޑުބޭބެ އެރަށުގެ ވަޒީފާއެއްގަ ހުންނަވާތީ. އެކަމު ކަމަނާ އެގެން ހޯއްދެވިލެއް އަވަސްކަމުން އަޅުގަނޑު ހަމަ ހައިރާން ވެއްޖެ. ތިޔަ ކުރީވެސް ރަނގަޅު ސުވާލެއް. ފިރިހެނުންގެ ކަންތައްތަކުގެ ތެރެއިން އެކަމަނާއަށް ނޭނގޭނީ ކޮން ކަމެއް؟ އޭނަގެ ތަޖުރިބާ އެހާވެސް ތަނަވަސް. ތިޔޮށް ދައްކަވާ ވާހަކައެއް. ކަލޭގެފާނު މީހަކާ ޖައްސަވާލައްވާފިއްޔާ އެމީހެއްގެ ދުވަސް ދެން އެ ދިޔައީ. ދަންނަވަންތޯ؟ އެގޮތް އަޅުގަނޑަށް އެނގުނީ ތަޖުރިބާއަކުން ނޫން. ޚުދު އަޅުގަނޑުވެސް ލަކުނޫގެ އަހުލުވެރިޔަކަށް ވީމަ. އެހެންވީމަ އަމިއްލަ ވަޒަންގެ އަހުލުވެރިން ފާހަގަކުރަން ނޭނގެންޏާ އެއީ ދެން ބޮޑު ކަމެއްނު. މިދަންނަވާ އެއްޗަކަށް މާފުވެސް އެދެން. ނަމަވެސް ލަކުނޫއަކީ ލަކަނޫ. ދިއްލީ ތެޅިފޮޅި ހަލާކުވިއިރުވެސް ލަކަނޫއާ ހަމަޔަކަށް ވާސިލެއް ނުވެވުނު. ތީވެސް ރަނގަޅު ވާހަކައެއް. ލަކުނޫއާ ދިއްލީ އަޅާ ކިޔާނީ ކިހިނެއްތޯ؟ އަޅުގަނޑު މިދަންނަވަނީ ދިއްލީއާ ނިސްބަތްކޮށް ލަކުނޫއޭ ބުނުމަކީ ވެސް ފާފައެއް ކަމުގަ ނޫނީ ނުވާނެ. ލަކަނޫއާ ދިއްލީއާ ދެމެދު ހުރި ފަރަގަކީ ޕެރިހާ ލަންޑަނާ ފަރަންސޭސިވިލާތާ ޖަރުމަނުވިލާތާ ދެމެދު ހުރި ތަފާތު. އެހެންނޫންތޯ؟ ރަނގަޅު ޝަހަރަކާ ބީރައްޓެހި ރަށަކާ ހުންނާނެ ތަފާތު. އެހެންނޫންތޯ؟ ނޫން، ނޫން. ތިހާ ބޮޑެއް ނޫން. އެކަމަކު، ލަކަނޫއާ ދިއްލީއާ ނިސްބަތްވާއިރު، ލޫޅާފަތި ފުއްލާއަކާ، ފަލަ ކަނޑުގެރިޔަކާ ނިސްބަތްކުރުމެކޭ ހަމަ އެއްފަދަ. އަންވަރުގެ މަތްލަބަކީ ފުއްލާޔާ ކަނޑުގެރިޔަކީވެސް އޭގެ އަސްލަށް ބަލާއިރު، ހައިވާނުން ކަމަށް ވިޔަސް، ބޭރުފުށުން ހުރި ސިފަތަކުގެ ރީތިކަމުގަ ފެންނަ ތަފާތެއް ނޫންތޯ؟ އަޅެ ނިކަން ބައްލަވާ. މުންތާޒަކީ ދިއްލީގެ މީހެއް. ކަނޑުގެރިޔަކާ ކިހާ ވައްތަރުތޯ؟ ވަރަށްވެސް ރަނގަޅު. މިހާރު ރަނގަޅުވަމުން އެބަ ދޭތާ. މީގެ އިރުކޮޅެއްގެ ކުރިން އިން ހާލު ހަނދާން ނެތުނީތަ؟ އެންމެ ރަނގަޅު. ދިއްލީގެ މީހުންގަ ހުރީ ފިރިހެން ދުޅާކަން. ލަކަނޫގަ އަންހެން ދުޅާ ވައްތަރު. ކަލޭފާނު ތިޔަ ބޭނުންކުރެއްވި ފިރިހެން ދުޅާގެ މާނައަކީ ގޮތްކުޑަކަމާ ގަބުކަން ކަމުގަ ވެފަ، އަންހެން ދުޅާގެ މާނައަކީ ތަހުޒީބާ ފަރިކަމާ ހިތްގައިމުކަން ކަމުގަ ވަނީވިޔާ އަޅުގަނޑުވެސް ހަމަ އެގޮތާ އެއްބަސް. ދެން ތިޔަ ވާހަކަ ދެން ހުއްޓާލައްވާ. އެއީ އެއްކޮޅު މުމްތާޒް ގިނިކަންޏާ އަނެއްކޮޅުން އަޅުގަނޑުމެން ތިން މީހުން. އެއްވަރަށް ހަނގުރާމަ ކުރެވޭނެ ކިހިނެއްތޯ؟ ނަޞާރާ ދީނުގެ މީހުން ތިން ކަލާނގެ ގަބޫލުކުރާ ކަމުގަ ވިޔަސް، އިސްލާމް ދީނުގަވާ ތައުހީދުގެ މަތިވެރި އުސޫލަށްވުރެ މޮޅުވެވޭނީ ކިހިނެއްތޯ؟ ކޮބާ ކިހިނެއްތޯ؟ ކަލޭފާނުވެސް ތިނެއްގެ ތެރޭގަ ތިޔަ ހިމެނިލެއްވީ. ޝުކުރު ހުރި ކަމަކީ، ރައްކާކޮށްފަ އޮތް ކަލޭގެ ދޫ ހެލެން ފެށިކަން. އަންވަރު ނިކަން ބުނުއްވަ ބައްލަވާ. ވައުދާ ޚިލާފުވުމުން ދެން ދޭންވީ ކޮން އަދަބެއްތޯ؟ ދެއްވަންވީ އަދަބަކީ ބޭވަފާތެރިއަކަށް ވާތީ ކަމަނާގެ އަމިއްލަ ނަފްސަށް ދެއްވަންފައިވާ އަދަބު. އަޅުގަނޑަކީ ވާ ބޭވަފާތެރިއެއް ނޫން. ކަމަނާއަކީ ބޭވަފާތެރިއެއް ނޫންނަމަ، ދުނިޔޭގަ ދެން ބޭވަފާތެރިއަކީ ކާކުތޯ؟ އެންމެ މީހެއް. އެމީހަކީ އަންވަރު. މެހެޖަބީން ތިޔަ ބުނަނީ ތެދެއް. ބޭވަފާތެރިކަމަކީ ލަކަނޫގެ ޚާއްޞަ ސިފައެއް. ވަފާތެރިކަން ލިބިފައިވަނީ ހަމައެކަނި ދިއްލީއަށް. އަޅުގަނޑުމެންނަކީ ސޮސައިޓީ ކުރިމަތީގަ ބަދުނާމްވެ ނިމިފަވާ ބައެއް. އެހެންނޫންނަމަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ވަފާތެރިކަމީ ވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ ބޭވަފާތެރިކަން ފަދައިން މަޝްހޫރު ކަމެއް. ދުނިޔޭގެ އެއްވެސް މީހަކާ ދޭތެރޭގަ ކަމަނާމެންނަށް ވަފާތެރިކަން ބެހެއްޓެވޭނެކަން އަޅުގަނޑަށް ޔަގީން ވެއްޖިއްޔާ، އަޅުގަނޑު މިއަދުއްސުރެ ވާނީ ތިޔަބޭކަނބަލުންގެ ދަރިވަރަކަށް. އަޅުގަނޑުގެ ވަފާތެރިކަމުގެ އިމްތިހާން ކުރައްވަން ބޭނުންތޯ؟ އިރުކޮޅަކަށް ތިޔަހެން ހީފުޅު ކުރެއްވިޔަސް އެންމެ ރަނގަޅު. އެހެންވިޔާ ވައުދު ކުރައްވާ. އަޅުގަނޑަކީ ވަފާތެރިއެއް ކަމުގަ ސާބިތު ވެއްޖިއްޔާ، ކަލާވެސް ބޭވަފާތެރިވެއެއް ނުލައްވާނެ. އަޅުގަނޑު ވައުދު ކުރަން. އަޅުގަނޑުވެސް ވައުދު ކުރަން. އަޅުގަނޑު ފަދަ ފުރާނައިން ވެސް ގުރުބާންވާ ފަދަ ވަފާތެރިއެއް އެތައް ލައްކަ ފަހަރަކު ހޯއްދެވިޔަސް ފެނިއެއް ނުލައްވާނެ. ތިޔަ ބާވަތުގެ ބަސްތަކަކީ ދޮގުވެރިން ވެސް ވަރަށް ގިނަ ފަހަރަށް ބޭނުންކޮށް އުޅޭ އެއްޗެއް. އެންމެ ރަނގަޅު. ކަލާގެ ވަފާތެރިކަމުގެ ފުރަތަމަ އިމްތިހާނަކީ މުންތާޒާ އަޅުގަނޑާ ދެމީހުން ކަމަނާއަށް އެދޭ ކަމުގައި ވެއްޖެނަމަ، ވަފާތެރިވެލައްވާނީ ކާކަށްތޯ؟ އަންވަރު މިހެން ބުނުމުން ކުއްލިއަކަށް މަހްޖަބީނަށް އިސްދަށަށް ޖެހިއްޖެ. އަދި އިރުކޮޅެއް ވަންދެން އަނގައިން ވެސް ނުބުނެވުނެ. އަންވަރު، ވަފާތެރިވުމަށް ކަލޭ ތިޔަ އަޅާ ބާރު އެއީ ތާކުންތާކު ޖެހޭ އެއްޗެއް ނޫން. ލޯބީގެ ހިތްގައިމުކަން ދެމިހުންނާނީ، ލޯބިވެރިޔާގެ ހިތުގައިވާ ޖަޒްބާތުގެ ހަގީގަތް ނޭނގޭހާ ހިނދެއްގަ. ހަމަ އެނގުމުން ލޯބި އެހިސާބަށް ހުއްޓިފަ ދެން ފެށޭނީ އަމިއްލަ އެދުން. އަހަންނަށް ވިސްނޭ ގޮތުގައި ވަފާތެރި މައުޝޫގަކަށްވުރެ މާނައެއް ނެތް އެއްޗެއް ދުނިޔެއަކު ނެތް. މައުޝޫގަކީ ގުދުރަތީ ގޮތުން ވެސް އަދި މަސްލަހަތަށްޓަކާ ވެސް ބޭވަފާތެރިވާން ވާނެ އެއްޗެއް. އެގޮތަކީ އެކަމުގެ ބާވަތަކީ ބޭވަފާތެރިކަން. އިޝްޤުގެ ހުރިހާ ވޭނަކާ، ރީތީގެ ހުރިހާ ދަގަތްފާނީ ބާރެއް ހުއްޓިފަ ހުންނަނީ، ލޯބިވެވޭ ފަރާތް ބަދަލުކުރާ ތަފާތު ކުލަތަކެއްގެ އަސަރުގެ މައްޗަށް. މާތްރަސްކަލާނގެ ސަލާމަތް ކުރައްވާށި. އަނެއްކާވެސް އަމިއްލަ މަގަށް އެނބުރެނީތަ؟ މިއަދުގެ ހެނދުނުއްސުރެން ބޯ ވާރޭގަނޑެއްހެން ވެއްސި ތާކުންތާކު ނުޖެހޭ ވާހަކަތައް. ކަލެއަށް އެނގޭނީ ކޮން އެއްޗެއް؟ ކަލޭފާނު ދެން ކޮންމެ އެއްޗެކޭ ބުނުއްވިޔަސް، އަޅުގަނޑުގެ އުސޫލަކީ ވަފާތެރިވުން. އަޅުގަނޑަށް ވަފާތެރިވާ ފަރާތަކަށް ހިތާ މުޅި ހަށިގަނޑު ޤުރުބާންކޮށް ވަފާތެރިވާނަން. އާދެ، އާދެ. ވިދާޅުވާން ވާނީ ހަމަ ތިޔަހެން. އެކަމަކު، ޢަމަލު އެއްގޮތަކަށް ވެސް އެހެން ކުރައްވައިގެން ނުވާނެ. މި ވާހަކައަކީ ދުވަހަކު ވެސް ނިމޭނެ އެއްޗެއް ނޫން އިނގޭތޯ. އެކަމަކު، އަޅުގަނޑާ މުންތާޒާ ކުރެން ކަމަނާ ލޯބިފުޅުވާނެ މީހެއް ނިކަން ވިދާޅުވެބައްލަވާ. އެ މީހަކު އަޅުގަނޑު ދެކެ ވަރަށް ލޯބިވޭ. އަޅުގަނޑު ވެސް އެ މީހަކު ދެކެ ބޮޑަށް ލޯބިވާ މީހަކަށް. އެހެންވިއްޔާ، ލޯބި ވަޒަން ކުރުމުގެ ތިލަފަތަކީ ކޮބައިތޯ؟ ހިތް. ހިތުގެ ބަދަލުގައި ހިލަގަނޑެއް ވެއްޖެނަމަ، ދެން ވާނީ ކިހިނެއްތޯ؟ ތިޔައިރަކުން ލޯބީގެ މައްސަލައެއް ނުވެސް ނިކުންނާނެ. އެންމެ ރަނގަޅު. އަޅުގަނޑު ކަމަނާ ދެކެ ލޯބިވަން. ތިޔައީ އެބަހުގެ ޔަގީންކަމެއް އަޅުގަނޑަށް ނެތް ވަރަށް ވެސް ލޯބި ދޮގެއް. ކަން އެހެން ހުރިއިރު، ކަލާވެސް ބަހުން ނުވަތަ ދުލުން ތިޔަ ކުރައްވާ ދަޢުވާތައް ޔަގީން ކުރެވޭނީ ކާކަށް ކިހިނަކުންތޯ؟ ޔަގީން ކުރަން އެދޭ މީހަކަށް. އެކަމަކު ތިޔަ ދައްކަވާ ވާހަކައިން މުމްތާޒް ހީވަނީ ނުރުހުންވެލައްވައިފިހެން. ވާހަކަ ހުއްޓާލައްވާފައި އިންނެވި ގޮތް ނިކަން ދެކިބައްލަވާ. ތިޔަކަހަލަ މަތިމަތީގެ ވާހަކައަކުން އަޅުގަނޑަކަށް އަސަރެއް ނުކުރޭ. މުންތާޒު ނުރުއްސަވަންވީ ކީއްވެގެންތޯ؟ ރީތި އެއްވެސް އެއްޗަކަށް ލޯބިކުރުމުގެ ހައްގެއް އަޅުގަނޑަކަށް ނެތްތޯ؟ އަޅުގަނޑު ލޯބިވާ އެއްޗަކަށް މުންތާޒު އެއްލެއްވިޔަސް، އޭގަ އަޅުގަނޑުގެ އޮތީ ކޮން ކުށެއްތޯ؟ ވާހަކަ ކިތަންމެ ބޮޑުކުރިޔަސް ބުނެވޭނީ ހިތާމަވެރި އިއްތިފާގެކޭ. މިހެން ބުނެވޭނެ. އަންވަރު، އަހަރެންގެ ރަގީބަކަށް ކަލޭ ނުވޭ. އަޅުގަނޑުގެ އޮތީ އެފަދަ ކޮންފަދަ ޚާއްސަ ކަމެއްތޯ؟ ތިޔަގޮތެއް މަހްޖަބީނުގެ ހިތްކުރެން އަހާބަލަ. އެހެންކަމަށް ވަންޏާ ކަލޭފާނާއެކުގައި އަޅުގަނޑު ނުގެންނަވާ. ކަލޭފާނާ އެކީގަ އަޅުގަނޑު ގެންނަވާފަ، އަޅުގަނޑަކީ ވެސް އިންސާނެއްކަން ތިޔަ ހަނދާން ނައްތާލައްވަނީ މިހާރު. ތިޔައީއަކީ ދެން ވާނެ ކަމެއް ނޫން. އެއީ މުމްތާޒާ އަޅުގަނޑާ ދެމެދުގަވާ މުއާހަދާގަ ވަނީ އޭނާގެ ކުރިން އަންވަރު ގެންނެވުމަށް. އެހެން ނޫންތޯ މުމްތާޒް؟ ނޫން، ނޫން، ނޫން. ހަމަ އެހެން. އަޅުގަނޑު ތިޔަކަމަކަށް އިންކާރެއް ނުކުރަން. ތިހެންވިއްޔާ ދުރުހެލިވާނީ އަޅުގަނޑު. އެގޮތަކީ އެއްރަށެއްގަ ދެރަސްކަލުންނަކަށް ނުތިބެވޭނެ ނޫންތަ؟ އެއް ހަށިގަނޑެއްގަ ދެ ހިތަކަށް ވެސް ނޯވެވޭނެ. ވާހަކައިގެ މި ރީތި ހިސާބުން ތިޔަބޭފުޅުންނާ ވަކިވެލި ކަމުގައިވިޔަސް އަންނަ ހަފްތާ އިންތިޒާރު ކޮށްލައްވާ. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް.